ክርን ገቢል ኤርትርያታ። ክርን ገቢል ኤርትርያ በርናምጅ ትግራይት፣ ምን አትኒን እስክ ሰንበት ዐባይ፣ አስቦሕ ምን ሰዓት 8 እስክ ሰዓት 9፣ አምሶይ ምን ሰዓት 4:30 እስክ ሰዓት 6፣ ሰነብት ህዬ ምን ሰዓት 1 እስክ ሰዓት 2 አድሓ፣ እብ 837 ኪሎ ሄርዝ ምግባይት ሞጀት፣ ወእብ ሳትላይት ናይል ሳት እብ 11564 ሆሪዞንታል ምን አስመራ ልትሐላለፍ። እላ ክርን ገቢል ኤረትርያ ተ። ሰኑ ዕላም ሓይሳም መተንስየትና እንደ አትሌኮ ናይ ዮም ምሴ በርናምጅና ቀደም ነአነብት አርእስ ለአክባር ቀድም ግልኩም። ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤርትርያ ፈርዕ ሆለንዳ ዲብ ዮም 15 ሴፕቴምበር እት መዲነት ሮተርዳም ሙእተመሩ ሰርገላ። እብ ረዓየት ውዛረት ተዕሊም ዲብ አቃሊም ዐንሰበ፣ ጋሽ ባርካ ወቅብለት በሐር ቀያሕ ለሸቅያ መራክዝ ተእሂል ምህናት ተጃርበን እግል ልትቀየም ወዲበ መጽእ ወክድ እንደ በርጎማት እት መዲነት ከረን ገብአ። እት ምዲርየት አፍዐበት እት ረዓዮት እማት ወአጀኒት እበ ገብአ ጅህድ ብዝሔላ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለልትፈረጀ እማት ዐቦት ክምሰል አርአ ዲበ ገብአ እጅትማዕ ተቅዪም ሸርሐ። ማሌ 20 ሴፕቴምበር እት መራት ቪክቶርያ ናይ ታንዛንያ እበ ሳደፈት ብቆት ተሪቅ ጀልበት ምን ልውሕዶ 200 ነፈር ማይታም እግል ለሀሉ ክምሰል ቀድሮ ዔማታት አክባር ሸርሐያ። አሜሪካ እብ ሰበብ ዝቢ አስለሐት ዲብ ቻይና መነዕ ሐዲስ ቀረረት። ርኢሰት ውዘራእ ብሪጣንያ ተሬዛ መይ ዐዳ ምን እትሓድ ኤሮጳ እግል ትፍገር ትቀድሙ ለህሌት ይማም ፈዓልየት ክቡት ክም ኢኮን ርኢስ ፈረንሳ ኢማኑዌል ማክሮን ሸርሐ። ላሌና ወላሌና፣ አላሌና፣ አላለይ ወላሌና፣ አላሌና፣ አናልብ የቃሊ ለግሬና። ላሌና ወላሌና፣ አላሌና፣ አላለይ ወላሌና፣ አላሌና፣ አናልብ የቃሊ ለግሬና። ከበሮ ዝበጣ ግንተሌ ሸሊላ ሶምያ ወምርግትና ቀቦ ዓዳትና ግሊብ። ላሌና ወላሌና አላሌና አልቤ ጋሊ ለግሬ። ላሌና ወላሌና አላሌና አላሌ ወላሌና አላሌና አላሌ ጋሊ ለግሬ። ከበሮ ዝበጣ ግንተሌ ሸሊላ ሶምያ ወምርግትና ቀቦ ዓዳትና ግሊብ። ግሬን ጋምል ኩሩይ ራስላ ሐነብር፣ ጼናሁ ቅዱይ ሕሳቱ ሰነል ወዕግር፣ ግድሎ ሐበን ግንቦ ከቶ ማይ ዲበን፣ አልባብ ገሌ ግሬነ ዶል ተወል፣ ስጋ ዘታ ክማሪ ሸሊለ ግንቦ ዳሊ፣ አናድል የጋሊ። ስጋደታ ግማሪ ሸሊለ ግንቦ ዳሊ፣ አናድል የጋሊ። እግሬን ጋምል ኩሩይ ራስላ ሐነብር፣ ጤናሁ ቅዱይ ሕሳቱ ሰንደል ወዕጥር፣ ግድሎ ሐበን ድንቦ ከቶ ማይ ቲበል፣ አልባብ ገሌ ግሬነ ዶል ተወል። ስጋደታ ግማሪ ሸሊለ ግንቦ ዳሊ፣ አናድል የጋሊ። ስጋደታ ግማሪ ሸሊለ ግንቦ ዳሊ፣ አናድል የጋሊ። ግሬነ ለትረዋሪ ብጥራተ ለልባብ ሳሬ ሾክነት ለዋኔ፣ ስራይ አልባብ ቅረቢኒ፣ ቅረቢኒ፣ ቅረቢኒ እንተላኔ። ስራይ አልባብ ቅረቢኒ፣ ቅረቢኒ፣ ቅረቢኒ እንተላኔ። ከበሮ ዝመትአሃ ግንተሌ ሸሊለ አሰእምያ ወምርግት ተነቀቦ ዓዳትና ግሊብ። ከበሮ ዝመትአሃ ግንተሌ ሸሊለ አሰእምያ ወምርግት ተነቀቦ ዓዳትና ግሊብ። ግሬን ጋምል ኩሩይ ራስላ ሐነብር፣ ጼናሁ ቅዱይ ሕሳቱ ሰንደል ወዕጥር፣ ግድሎ ሐበን ግንቦ ከቶ ማይ ዲበል፣ አልባብ ገሌ ግሬን አዶል ተወል፣ ስጋዘታ ግማሪ ሸሊለ ግንቦ ዳሊ፣ አናድል የጋሊ። ስጋደታ ግማሪ ሽሊለ ክም ወዳሊ አናድል ቤጋኒ። እግሬን ጋምል ኩሩይ ረስላ ሐነብር ጤናሁ ቅዱይ ሕሳቱ ሰንደል ወዕጥር ግድሎ ሐበን ድንቦቀት ወማይ ቲበል አልባብ ገሌ ግሬነ ዶል ታወል ስጋደታ ግማሪ ሸሊለ ክም ወዳሊ አናድል ቤጋኒ። ስጋደት አግማሪ ሸሊለት ወዳሊ አናድል ቤጋኒ። ግሬነ ለትረዋሪ ብጥራተ ለልባብ ሳሬ ሾክነት ለዋኔ ስራይ አልባብ ቅረቢኒ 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 ተላሌ ስራይ አልባ ቅረቢኒ፣ ቅረቢኒ፣ ቅረቢኒ እንተላሌ። መይናቱ ከረግር ቃርናይ ማተወርስ አስል ላለይ ወኤለላይ ግዶላ ሰንደላይ ላለይ ወኤለላይ ግዶላ ሰንደላይ ግሬና ለትረዋኔ ብጥራተ ለልባብ ሳሬ ሾክነት ትትለዋኔ ስራይ አልባ ቅረቢኒ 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 እንተላኔ ስራይ አልባ ቅረቢኒ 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 እንተላኔ። መይናቱ ከረግር ቃሬቶ ክለግር የምጸቶ እበስትህናይ ማተወርስ አስል ላለይ ወኤለላይ ግዶላ ሰንደላይ ላለይ ወኤለላይ ግዶላ ሰንደላይ ግሬና ለትረዋኔ ብጥራተ ለልባብ ሳሬ ሾክነት ትትለዋኔ ስራይ አልባ ቅረቢኒ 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 እንተላሌ ስራይ አልባ ቅረቢኒ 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 እንተላሌ። እተ ለሐልፈ ሳምን ሳድሳይ ክፋል ናይላ ትደገም ለህሌት እብ ጼዋይ ዐሊ ዕመር ለዳሌት ወብናት ሐያስ ለገብአ ዲበ ቅሰት ምን መስደድ ዲብ መስደድ ቅዱም ዐላ። ከእግል መትፋቀዲ ምነ ለሐልፈ ሳድሳይ ክፋል ሽኔን ምነ ለዐለ ዲበ እስብዳልየት ቶከር ክምሰል ትሸብሃ ዲብ ሐንተ መራቀበት ፖሊስ ክምሰል አተ። ምን ቶከር ህዬ ሰፋረት ኢትዮጵያ ዲብ ከርቱም ሶዳን እንደ አስተለመቱ እብ ገበይ ከሰለ 13 ስነይ እግል ልትሰለም አስክ መዲነት በርሶዳን ክምሰል ትላከ። ለዲብ ቶከር ለዐላ ወኪል ሰውረት ኤሪትርያ ሽኔን አስክ በርሶዳን እግል ለሓሉፉ ክምሰልቶም ለልሐብር ከበር ሰበት ረክበ ቀደሞም በርሶዳን ክም ሳፈረ። ምን ሐረስ እሊ ለዲብ በርሶዳን ለዐለ መንዱብ ሰውረት ኤሪትርያ ወኩሎም መዋጥኒን ኦሮት ምን ኤሪትርያ እብ ሽቅል አስክ ሶዳን ላትለአከ ምሔርባይ ጽቡጥ ክምሰል ሀለ ሰበት ተአከደው። ዲብ እደ ሰፋረት ኢትዮጵያ እንደ ኢልትከሬ እግል አተክረዮት ምሔርባይ ሓምድ ሽኔን ለትትቀደሮም እንደ ጻገመው ወለልትደፋዕ ማል እንደ ደፍዐው ሽኔን ምነ ክሩይ ዲበ ለዐለ ብቆት ክምሰል ዐተቀዉ። ሐቆ መጠላቁ ህዬ መንዱብ ሰውረት ኤሪትርያ ዲብ መዲነት በርሶዳን እተ ምን ሜዳን ለትለአካቡ ሽቅል እግል ለአተላሌ ምስል መልህያሙ ብዕዳም እንደ ጀማዕዮም እብ ሽቅል አስክ መዲነት ጅደ ስዑድያ እግል ልሳፍሮ እግል ልዳለው ክምሰል ሐበረዮም። ምን በርሶዳን ህዬ ኦሮት ዒሰ ለልትበህል ካፕተን ለሰውጋ ጀልበት እንደ ትጻዕነው ምን እንክር ምውዳቅ ጸሓይ ሚነት በርሶዳን ሸንከት ምፍጋር ጸሓይ እንደ ገንሖ ክምሰል ትበገሰው ሳማማና። ዮም ህዬ ሳብዓይ ክፋል ለቅሰት እግል ልትቀደምቱ። መታብዐት በኪተት ንተምኔ። እት ታሪክ አማን ለአተንከበት ቅሰት። እግል ዮም ሳብዓይ ክፋል። ለሰዋግ ለጀልበት ብስምላሂ፣ ያ ረቢ ገበይ ደሐን ወሰላም ደይአና። ሐቆለ ቤላ፣ እተ ጽዑናም ባክ ለዐለው መናድሊን እንደ ትወለባ፣ በገ ያ ጀማዐ፣ ረቢ ምን ወድያ ሕነ ስዑድያ መዲነት ጅዳ አማም ህሌነ። እት ገበይነ አመት አለበ ገለ መሻክል ሳደፌነ ምን ትገብእ አይ ነፈር ከዱሉይ ወሳብት እግል ልግበእ ወጅቡ። ክም ቤላ፣ ሽኔን፣ ለዐድ ሕድ ዛፈ ለዐላ ሞጅ ናይለ በሐር ዲብ ለዐፈ ወለአትቃመት። ከለ ገበይና፣ ከም ሳዐት ትገብእ? ሰአለ። ዒሳ ለሰዋግ ለጀልበት በህለቱ፣ ምን ክልቀቱ፣ ጠቢዐቱ፣ ከህላቱ፣ ምን አድሕድ ለልአኬቱ፣ ምን ከህላት ዕንጣጤዕ ሰበት ልትመክረህ፣ ከም ሳዐት ክምሰልቱ ረቢ ደልያ፣ ወኖስ እሊ ለመስል ሰኣል ኢትሰአለኒኒ። በስ፣ ረቢ እብ ሰላም ሌጠ ለአብጽሐነ በሎ። በልሰ ዲቡ ሐሩቀት ሕቡብረቱ እት እንደ እንተ። ለምሔርበት ዲብ ድግም ሰውረት ወመክሐዳታት አተው። ድግሞም ሰኒ ፋይሐት ወረያም ተልዐለት። ለሄረ እንደ ትመየው፣ "አልሐምድልላሂ ፈድልካት ያ አላህ!" ቤለ ዒሳ ወስጃረት ወለዐ። ሃመለይ፣ ሚ ረከብከ? ሰአለ ሽኔን ምን ቅሩብ ጀፈር ሰበት ዐለ። በሐር ሶዳን ኩለ ግራነ እንደ ሐደግናሃ ከጥ ድወል አቴነ። ማሻአላህ ወትባረከላህ። ፈድልካት ያ አላህ። አተንፈሰ። ከበሐር ሶዳን ወበሐር ድወል ምን አድሕድ እብ ኮፈ ውባየ ገበይቱ ለልትፋረገ እግልከ ከፈ ተአምር ተዐጀብ። አላህ፣ እሙርትመ፣ እሙርት ያ ሑና፣ ለኑር ግራነ ተርፈት ርእይ ህሌከመ። አና እምበለ ዐስተር ሶተይት እበ ከዋክበ ሐቴመ ኑር ርእይ ህሌኩ ወብዕድ። ዒሳ ሰኒ ሐቆ ለሰሐቀ፣ አመት አለበ ለዲበ ጽዑናም ለዐለው ጀልበት ምነ ጻብጠተ ለዐለት ገበይ ሸክፈት እቦም። ዒሳ ለሰዋግ በህለቱ፣ "ያ አላህ፣ ያ ለጢፍ፣ ያ ለጢፍ፣ ያ ለጢፍ፣ ያ ረቢ አልጥፍትነ፣ ያ ረቢ አልጥፍትነ፣ ያ ረቢ ፈርጀነ፣ ያ ረቢ ፈርጀነ፣ ያ ረቢ ሓልፈናተ" እንደ ልብል ቅብለት ወግብለት ቀዌት ዲቡ። ወለ ጀልበት ሄኒ ምነ ጻብጠተ ለዐለት ገበይ ሸክፈት እቦም። ኬን ወእንሰርት በጫበጫት ለድቁብ ወላዊል እንደ ጻፍ አልቦም ሌጠ በደ ምኖም። ለመናድሊን፣ "ሚ ቱ ለመጋይስ ናይለ ጀልበት አፎ ክእነ በርደ?" ሰአለው። አክቡዶም እብ ፈርሀት እንደ ልትባጭባጭ፣ ሐቴመ ህሌት አለቡ፣ ኦሮትከ ዲበ አካኑ በስ ልስበት። ሴመ ሸርዕ አለቡ። ሰማዕኩምማ? ታበዐ ዮም ዒሳ። ላ፣ ላ፣ ሕነ ሐቴመ ፈርሀት አለብነ፣ ላኪን ገሌ ለሳድፌከ መሻክል ሀለ ገአ ምን ገብእ እግል ንስዴከ ምን ሐዜናቱ ለሰአልና። በልሰው እቱ ኩሎም እብ ሕበር። ሐቴመ ሰዳይት ለለአትሐዜ ሽቅል አለቡ። በስ ኦሮትከ እተ ዲበ ለሀለ አካኑ ለሐጥጥ ሌጠ። በስ እሊ ህዱእ ልትበህል። እት አወል ናይለ ድቁብ ወላዊል ወለዐዋስፍ ናይለ በሐርቱ ለመጽእ። እብ አምዋጁ ወኖስ ረቢ ልሳልመና ምኑ። ያ አላ ያ ለጢፍ፣ ያ አላ ያ ለጢፍ፣ ያ አላ ያ ለጢፍ፣ ያ ረቢ አንግፈና። ደዓሁ ሳብጠ ዒሰ። ሐቆ ሑዳት ደቃይቅ ለበሐር ኩለ ዐድ ሕጻፋ አድብር ገዛይፍ እት መስል ዐርገው ወትከረው። ለዐለው እተ ንኢሸተ ጀልበት ዶልከ እብ ስምጠ ኦሮት ቀፋ ዐጨለት እቦም። አልባቦም ምስለ ሌጠ ጨዋጨ። እበ ለሃጽፎም ለዐለ ማይ ኦሮትከ ክምሰላ ወለት ቤት ለዲበ መራት ክሪት መስለ። ምነ ትገይሱ ለዐለት ወለዐል ክምሰል ወልወል ሌጠ ትቤበረት እቦም ለጀልበት። መለሀዩ ነቅም ሰአነ፣ ኦሮከ እት ረቢሁ አተድዐ፣ ወእደዩ እበ ጣውላት ናይለ ጀልበት ሌጠ ሐኮከ ወሐጠጠ። ለድቁብ ሞጅ ለበሐር ምነ ጻብጣመ ዐለው ገበይ ምፍጋር ጸሓይ አስክ ለትበገሰው ምነ እትጃህ ግብለት ሎለ በአቦም። ድብር ሞጅ ኦሮት ከረው ወድብር ሞጅ ኦሮት ፈግረው። አቡነ ዒሳ ርካቡ ፍንገ ብቆት ወፈረጅ ሐንጦጠለው። ሽኔን ዲበ ሰዋግ ለጀልበት እንደ ትወለባ፣ አቡየ ዒሳ፣ አፎ ትም ትቤ? ለጀልበት አብጥረ። እግል ታብጥረ ትቀድር ይህሌከ አከ ምን ገብእ ሕነ ግናመ አስእለነ እግል ንስዴከ። ከፎ ትረክብ ህሌከ? ክምሰል ቤለዩ፣ ስብሓን አላህ ወተዓላ፣ ያ ለጢፍ፣ ያ ለጢፍ በሎ፣ ያ ለጢፍ በሎ፣ ወዲብ ረቢኩም አተድዑ። አዜ፣ እግል አብጥረ ጀረብኮ ምን ትገብእ፣ መዐ ሰላመ፣ ሕነ ወእንቱም ወአስክ ጣውላት ናይለ ጀልበት እንደ ኢተርፍ፣ ድራር ዓሰ ገብአነ በህለቱ። ኩሉ ሄኒ ኢትትሃገውኒ ኖስ፣ ኢትንቀሙኒኒ። አፉኩም ጽባጦ። ሐሩቀ ወሰክተ። ለጽልመት ሰኒ ሰበት ሸደደት ወደቀበት፣ ላመ ልርኡ ለዐለው ሑድ ሑድ ኖራይ ናይ ዐን አድሐ፣ በረ ዮምከ ዐዋይር ጠመይም ሌጠ ገብአው። ያ ጀማዐ፣ ሕነ አስክ ግብለት እጋጽና እንገይስ ሰበት ሀሌና፣ ሎሂ ኮከባይ ሰኒ አቅሙቱ። ቤለ ዒሳ እዜመ ሊትአበሉስ እንደ ትወለበቶ። ኦሮት ምነ መናድሊን ህዬ፣ ለኮከብ ሰኒ ርእያም ህሌነ፣ ለእትጅሃነ ህዬ በያቱ። ሰአላ፣ በሊስ እንደ ኢረክብ፣ ረቢ ኖሱ ኮከብነ ልግበእ እንድኢኮን፣ ሬዳይ ሊ አለበል ለአጥቃማት ናይለ ከዋክብ ሄኒ፣ ማሕዜኩም ምነ እዜ፣ ምግል ፈርጀናቱ። ቤለ ሽኔን። ኩሎም ለጀማዐት ህዬ ካካብ ሰሓቅ ቤለው ዲቡ። ኮከብነ ሎሂ ግራነ ታርፍ ሀላት፣ ያ ረቢ ሐሰብከ ሌኮ ኖስከ ርድአነ፣ ያ አላህ፣ ያ አላህ፣ ያ ረቢ ፈርጀነ፣ ያ ረቢ ፈርጀነ፣ ያ አላህ ፈርጀነ እንደ ልብል እት ረቢሁ አተድዐ ዒሰ። እምበል ምራዶም ለድቁብ ዐዋስፍ በሐር ልታለው እንደ ትመየው፣ እታ ንኢሸተ ጀልበት አስክ ለሞጅ ሻውጦም ዶልከ እብ ስምጥ ኦሮት ደለለት እቦም ሌጠ ወትቀፋ ዐጨለት። ለሄሮ እንደ ትመየው ህዬ፣ ለጀልበት እብ ሰዳይት ናይ ሐብል እተ ለልሐዝወ ገበይ በልሳየ እቦም ዒሰ። ለሞጅ ሸባህ እንደ ልትሀወን ሰበት ጌሳ፣ ሰእየት ባትካም ለዐለው መናድሊን ፈየገው። እብ ጀልበት ንኢሽ ሰፈር ዲብ በሐር እክል አዪ ከጠር ክምሰልቱ ተአከደው። ዶል በርድ ከሰለል ትብል እብከ ወዶል ዐድ ተሄኒ፣ እተ ሞጅ ለበሐር ተሐት ወለዐል እንደ ትትገናበ ክብድከ ዲብ ሕትት በጭበጭ። ሐቆ መጋይስ ገላም ዔላት ወላሊ ከጥ ድወሊ እንደ ሐልፈው፣ ስዑድየ ለትራቅቡ ማይ በሐር ዲብ ተሓበረው። አጥራፍ ሰዋሕል ናይ ስዑድየ እንደ ኢበጽሖ፣ ሐተ ዐሳክር ስዑድየ ለረፍዐት ባክረት ናይ ሕራሰት ከበተቶም። ሄይ! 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 ምን አይን አንቱም? ሰአለዎም። ዒሰ ለሽቅል እሊ ብዙሕ ሰበት ለአምሩ ወተጃርብ ናሱ እቱ ሰበት ቱ፣ ኢትሻቀለ እቦም። ሕነ መጀልበት ዓሰ ሕነ። ለልሰአሉ ለዐለ ዐስከሪ ሸባህ ሰበት ሸከከ። ህያ፣ ከመ ጀልበት ዓሳ አፎ ክእነ በዝሐኩም? እብ አማን ጌፈት ሰመክ እንቱም። አማንኩም ቱ፣ ያ ጠዊል አልዕምር። እብ አማን ሰያዴን ሕነ። ሰለስ ባክረት እንደ ሕነ ብጉሳም ዐልና። ምናተ ዲብ ገበይ ብቆት ናይ ሞጅ ሰበት ሳደፈተና፣ ለክልኦ ለጀልበት ተርቀያ። ወእሊ ባዝሕ እትከ ለሀለ አዳም ወብዞሕ ትትብሉ ህሌከ ዲበ ክልኤ ለጀልበት ወምስልየ ለዐላቱ። በልሰ ዲቡ። ለዐስከሪ ሸባህ ገጽ ረሐመት ወአሰናይ ደሐን መጸኩም ወምን ብቆት ፈረጅኩም እበ ለተርኤ እሻረት፣ እንሻለ ኩልኩም ደሐን ፈገርኩም ወሰለምኩም ምነ። ዒሳ ሻፍግ ዲብ እንቱ፣ ሰላምነ ሰላምነ። እምበለ ክልኤ ጀልበት ላቱ ወላ ጣውላተን ሐቴመ ለሐደግነ እግሎ ልብል ዓሳታት። ለዐስከሪ አዳም ኩሉ ደሐን ምን ለህሌ፣ አልሐምድልላሂ። ጀልባት ህዬ ደሐንቱ፣ ኖስል ሀበት አዳም ወግሩሽ ለመጡ። ጠይብ፣ ትፈደሎ፣ መዐሰላማ። ቤለዮምከ እደዩ በጣበጠ እግሎም። እግሎም ሐቆለ ሐልፈው፣ ዲብ ኦሮት እሙር ማርሰ ናይ መጀልበት ዓሳ ጀልበቶም አብጠረው ወትከረው። ለበሐር ርእያም ኢለአምሮ መናድሊን፣ ሰፈላል ናይ ምድር ሰበት ዐለት እግሎም እተ ሐንቴለ ዕጨየ ህጥም ጉፍቱእ ወዕንቅሩር ገብአው። መዴተ ሰኔት ሐቆለ ዓረፈው፣ ምነ ደንግብ ናይለ ተመርለ በላሕ ሐቆለ ቀራጠጠው። በገ ያ ሸባብ፣ አዜ እምበል ተስረሕ ናይ ረኢስ ሚነ ጅዳ እግል ንእተ ሰበት ይእንቀድር፣ አነ እንደ ግስኮ መንዱብ ሰውረት ኤረትርያ ዲብ መዲነት ጅዳ እግል አክብሩቱ። ቤለ ዒሳ። ከላስ ሰኒ ወዴካ፣ በስ ፍርሲት እንደ ትተለይ ትትአከር ምኒና። ቤለ ሽኔን ወኩሎም ለጀማዐት ሰሓቃት እቡ በረቴዕ ገብአው ዲቦም። ሐቆ ገሌ ሳዓት ለመመስል መጽአ ወእግሎም ለለትሐዜ ተሳሬሕ ክምሰል አትመማ ዲብ ሐቴ ንኢሽ መኪነት ናይ አቶቡስ ነስአዮም ወአስክ መክተብ ናይ ሰውረት ኤረትርያ ዲብ መዲነት ጅዳ አብጽሐዮም። ሐቆሁ ህዬ፣ በገ ያ ሸባብ፣ እሰልፍ አሰናይ ደሐን መጽአኩም። ወእንቱም ገጽ እብ ገጽ እትለ ትርኤነ። ሐሬ፣ አቡየ ሐጂ፣ አካነ ከፈቴረት አርእዮምተ። ዲበ ብልዖ ወስተው ዓርፎ። ወአሰሬው ህዬ ክል ኦሮት ከአርበዕ ሱረት ናይ ሰፈር አዳሉ። ሐቆለ ቤለዮም ተስረሕ ሰፈር ጅንስያት ሶማል ትወዘዐቶም ወአስክ መጣር ጥያራት ክባባይ ክበው። እንደ ልትበገሶ ህዬ ህቶም ፈሪቅ ናይ ርያደት በህለት መተልህየት ኮበሪት እግር ክምሰልቶም አሰአለዎም። መጣር ክምሰል በጽሐው ህዬ ለባኮም በጥር ለጠንሐ ቦሊሲ ልትፈረጆም እንደ ዐላ፣ እንቱም እብ አማን መተልህየት ኩረት እገር እንቱም? ትሰአለ። አይዋ፣ መተልህየት ኩረት እገር ሕነ። ገለ ትተልሀ ምስልነማ? ቤለ ሽኔን ለኢተበልሱ። ሳብዓይ ክፋል፣ ቅሰት ምን መስደድ እት መስደድ እብ ቄዋይ ዐሊ ዕመር እትለ ታምም ሀለ ሐይሳም መተንስየት በርናምጅ ምን ታሪክ አግማም። ሳምናይ ወናይ ደንጎበ ክፋለ ህዬ ዲበ ትመጽእ ሳምን እግል ልትቀደም ቱ። አስኩ ደሐን ጽንሑነ ዲብ እምብል እግል ዮም እዱልያም ለዐልነ በርናምጅ ምን ታሪክ አግማም እትለ ነአተምም። እምካ ወልደት አብ ቀጢን ሕገ እንታ ድራር ባሮት ወሐጺን። እምካ ወልደት አብ ቀጢን ሕገ እንታ ድራር ባሮት ወሐጺን። ወድ አለሚ፣ ወድ አለሚ ሳለብካሆ መረሚ፣ ደሎ መረሚ። እምካ ወልደት አብ ቀጢን ሕገ እንታ ድራር ባሮት ወሐጺን። እምካ ወልደት አብ ቀጢን ሕገ እንታ ድራር ባሮት ወሐጺን። ወድ አለሚ፣ ወድ አለሚ ሳለብካሆ መረሚ፣ ደሎ መረሚ። ስርጉል አማን ውቅል ስሜቱ፣ እት ጀዋንን መንግፋይና ስድድ ደርህያ፣ ወልመጻግም ሐበን ውዕል ሰርግያ። እምካ ወልደት አብ ቀጢን ሕዳ እንታ ድራር ባሮት ወሐጺን። እምካ ወልደት አብ ቀጢን ሕዳ እንታ ድራር ባሮት ወሐጺን። ወድ አለሚ፣ ወድ አለሚ ሳለፍካሆ መረሚ፣ ደሎ መረሚ። እምካ ወልደት አብ ቀጢን ሕዳ እንታ ድራር ባሮት ወሐጺን። እምካ ወልደት አብ ቀጢን ሕዳ እንታ ድራር ባር-፣ ወድ አለሚ ሳለፍካሆ መረሚ፣ ደሎ መረሚ። ኩሉ እንታ ብክር ወዳግም፣ ለምርዕወትካ ብላክ ፈላግም፣ ለጠቃና ሰብክ ወሳግም፣ ንበር እና ወሀለ ዲመል ዳይም። በዓል ሱሰ ስርጉል ጥዋሩ፣ አማን ወእማን ሽፍሩ ወምዓሩ፣ ፈታይ ጸሩ ወላ አግዋሩ፣ ኢደት ባልሑ ዳሩ ማሉ ሐላሉ። ወደ አወነና ሀርማይ ባሌ፣ አውኪር ሐውዬ እግሩ ንታሌ፣ እቴ ጠሩ ጽቡጥ ወዕባሌ፣ ዕሉት መናምኔቱ ኢለምራ ሕላሌ። ወደ አወነና ሀርማይ ባሌ፣ አውኪር ሐውዬ እግሩ ንታሌ፣ እቴ ጠሩ ጽቡጥ ወዕባሌ፣ ዕሉት መናምኔቱ ኢለምራ ሕላሌ። ወደ አወነን ሀርማይ ባሌ፣ አውኪር ሐውዬ እግሉ ንታሌ፣ እጌ ጠሩ ጽቡጥ ሕዋሌ፣ ዕሉት ምናምኔቱ ኢለምራ ሕላሌ። ወደ አወነን ሀርማይ ባሌ፣ አውኪር ሐውዬ እግሉ ንታሌ፣ እጌ ጠሩ ጽቡጥ ኢለምራ ሕላሌ። ወደ አወነን ሀርማይ ባሌ፣ አውኪር ሐውዬ እግሉ ንታሌ፣ እጌ ጠሩ ጽቡጥ ሕዋሌ፣ ዕሉት ምናምኔቱ ኢለምራ ሕላሌ። ወደ አወነን ሀርማይ ባሌ፣ አውኪር ሐውዬ እግሉ ንታሌ፣ እጌ ጠሩ ጽቡጥ ሕዋሌ፣ ዕሉት ምናምኔቱ ኢለምራ ሕላሌ። ወደ አወነን ሀርማይ ባሌ፣ አውኪር ሐውዬ እግሉ ንታሌ፣ እጌ ጠሩ ጽቡጥ ሕዋሌ፣ ዕሉት ምናምኔቱ ኢለምራ ሕላሌ። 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 መተንስየትና እንደ አትሌኮ አኽባር እብ ተፍሲል እቀድም እግልኩም። ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤርትርያ ፈርዕ ሆለንዳ ዲብ ዮም 15 ሴፕቴምበር እት መዲነት ሮተርዳም ሙእተመሩ ሰርገላ። እተ ሙእተመር ሰፊር ኤርትርያ ዲብ እትሓድ ኤሮጳ አሰይድ ነጋሲ ካሳ፣ ቁንሱል ኤርትርያ ዲብ ሆለንዳ አሰይድ ሰለሙን መሓሪ፣ እተ ክምሰልሁማ ርኢሰት ማሕበር መንጠቀት ኤሮጳ አሰይዳ ንግስቲ ጸጋይ ወወካይል ለትፈናተያ መሓብር ሻረከው። ሰፊር ነጋሲ ካሳ እተ አስመዐያ ከሊመት፣ ለሙእተመር መንጠቀት ምን ቴለል ኢሰላም ወኢሐርብ ዲብ ናይ ሰላም ወመዓወነት መንጠቀት ትትዓደ እተ ለህሌት እተ ኢነት ገብእ ሰበት ሀላ፣ አሰናይክን ሐቆ ለቤላ፣ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ሰር ምጅተማዕ ለከምክም ሰበት ቱ፣ ፈዛዐት አንፋሩ እንደ ዐቤት፣ እትላ ነአትያ ለህሌና መርሐለት ውሕደቱ እንደ አተረደ ዕጹፋት እግል ልክደም ትፋና። ርኢሰት ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤርትርያ መንጠቀት ኤሮጳ፣ አሰይዳ ንግስቲ ጸጋይ እብ ጀህታ፣ ፈርዕ ዐውቴታቱ ወተሐድያቱ እብ ዋጅብ እንደ ቀየማ እግል ዝያድ ወቀይ እግል ልትበገስ፣ ለሙእተመር ክም መበገስ ክምሰል ነፍዑ ክምሰል ደመንመ ሸርሐት። እብ ቅስም ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤርትርያ ዲብ መዳይን ሮተርዳም፣ አምስተርዳም ወኦትረክት እተ ትቀደመ ህድግ ለመጽእ ሰለስ ሰነት ለፈርዕ ለትመርሕ ጀህት መመቅርሓይት ተሐሬት። እት ደንጎባ ቁንሱል ሰለሙን መሓሪ፣ ሙእተመር ለዐለ ነዋቅስ ለልትፈረግ ወናይለ መጽእ ወክድ መርበይ ለልዳለ እቱ ሰበት ቱ፣ ለትሐረየ አንፋር ማሕበር፣ ምራድ አንፋር ወሸዓብ እግል ለአትመማ ዶረን እግል ለቀድማ ትፋና። እብ ረዓየት ውዛረት ተዕሊም ዲብ አቃሊም ዐንሰባ፣ ጋሽ ባርካ ወቅብለት በሐር ቀያሕ ለሸቅያ መራክዝ ተእሂል ምህናት ተጃርበን እግል ልትቀየም ወዲበ መጽእ ወክድ እንደ ተዓወነያ እግል ልሽቀያ በራምጃተን እግል ለኤትና ለአመማ ማሕበር ጎማት እት መዲነት ከረን ገብአ። ዲብ መክሰት ናይላ ምን ዮም 18 እስክ 20 ሴፕቴምበር ለገብአ ማሕበር ጎማት እት ውዛረት ተዕሊም መስኡል ፈርዕ አከዶት በቃዓት ምህሮ እግል ዐባይ አሰይድ ወልዱ በርሀ እተ አስመዐ ከሊመት፣ ለሀደፍ ዲብ ሰለስ ለአቅሊም ለገብእ ተእሂል ምህናት እብ ዋጅብ እንደ ትቀየማ መጋድዕቱ ሐል እግል ልርከብ ሸርሐ። መስኡሊን መራክዝ ተእሂል ከረን፣ አቁርዳት ወባጽዕ ተቃሪሮም ሐቆ ለቀደመው፣ ዲብ መርበይ ልትነፈዕ እቡ ለሀለ መናህጅ፣ አድምዖት ስታት ምህሮ፣ አህምየት ተቅይም ሕበር፣ እተ ክምሰልሁመ ፍንጌለ መራክዝ ለሀለ ፈርግ እግል ልጭበብ እግል ልግበእ እተ ለቡ ጋራት ህድግ ገብአ። ለልቃእ ሐተ እርድየት እንደ ጠፍሐት ሸቅል ሰኒ እግል ልሰርገል ክም ለአቀድር እንደ ሐበረ፣ ዲብ ውዛረት ተዕሊም ሙዲር ዓም ምህሮ እግል ዐባይ ወሚድያ አሰይድ ገብረእዝጊ ድማም፣ ተጠውራት መርከዝ ተእሂል ከረን ወአግቡይ ሸቅል መርከዝ ተእሂል ምህናት ባጽዕ እግል ልትአመር፣ እተ ክምሰልሁመ ድዕፍ መርከዝ ተእሂል ምህናት አቁርዳት እግል ልትፈረግ ክም አቅደረ እንደ ሐበረ፣ ግላ ሙደርሲን ወሱቅ ተእሂል እግል ልትሄብ ለለአሸቀ መናህጅ አዳልዮት ክምሰል ለአትሐዘ እግል ልፍሀሞ ክምሰል ቀድረው ወደሐ። ለምን 15 አስክ 35 ለዐማሮም እብ ለትፈናተ አስባብ ምህሮ እግል ለአተላሉ ለኢቀድረው መሻክል እጅትማዕየት ለቦም ሸባባት፣ ዲብ ክል ሰነት መደት 3 ወሬሕ ዲብ አጥፍሖት መናበረቶም ለሰደ ናይ አሳስ ምህናት በክት ተእሂል ለለሀይብ ዲብ ገብእ፣ ኦሮት ከክመ ድዋሩ ዲብ ሐርስ ረይ፣ ኤሌክትሮኒክስ፣ ነሲጅ፣ አሽቃል ከላት፣ ብናእ፣ ኮምፒተር፣ ጀላል ጭገር፣ ካህረበት፣ ሽቅየት አስንዮት፣ ሸግዕ ጀለቦት፣ ረከቦት፣ ዐነት ድርማይ ወአግቡይ ሽቅየት ሙነት ዐሳ ለረከዛቱ። መራክዝ ተእሂል ከረን፣ አቁርዳት፣ ባጽዕ ዲብ ሰነት 2016 እተ ክምሰልሁመ፣ ሰነት ድራሰት 2017 ለአድሐራ እት ሀለያ፣ እትሊ ወክድ እለ ሐዳይስ እግል ልትከበታ ዲብ መዳሊት ክም ሀለያማ ተአመረ። እት ሙዲርየት አፍዐበት እት ረዓዮት እማት ወአጀኒት እበ ገብአ ጅህድ ብዝሔለ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለልትፈረጀ እማት ዐቦት ክምሰል አርአ ዲበ ገብአ እጅትማዕ ተቅይም ትሸርሐ። አንፋር ልጅነት ዓፍየት እማት ወአጀኒት፣ እዳረት ሙዲርየት፣ መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ዲበ ሻረከው ቱ እታ ትቀደመ ተቅሪር፣ እት ናይ ሰልፍ 6 ወርሕ ሰነት 2017 38 ምን ምእት ለዐለ ብዝሔ እት መአሰሳት ዓፍየት ለልትፈረጀ እማት ዲበ ናይ ሰልፍ 6 ወርሕ ናይ ሰነት 2018 እብ 23 ምን ምእት እንደ ወሰካ፣ 61 ምን ምእት ባጽሕ ክምሰል ሀላ ተአመረ። እምበል እሊ ቅያስ ፍድኢት እት ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መስኡል ውሕደት መዓያ ወዓኢላት አሰይድ ዘድንግል ጎርጎርዮስ እተ አስመዐ ከሊመት፣ ሞት እማት ወአጀኒት ዲብ በዳህረት ደረጀት እግል ትትከረ እተ ገብእ ለሀለ ጅህድ፣ አንፋር ልጅነት ዓፍየት እማት ወአጀኒት ለልትሐመድ ወራታት ሰርግሎ ክም ሀለው እንደ ሐበረ፣ እሊ እታ ልትሐዘ ሀደፍ እግል ልትብጻሕ ለለአትናይት ሰበት ቱ፣ እበ ትወቀለት እግል ለአተላሌ አትፋቀዳ። ብዝሐ እት መአሰሳት ዓፍየት ለወልደ እማት እት አፍዐበት፣ ቃምጨዋ ወጋድም ሐሊብ ለትትሐመድ ዐቦት ክም አርአ፣ እት መቃብሉ ዲብ ገሌ ድዋራት እት አብያተን ለወልደ እማት ዕልበን በዝሕ ክም ሀላ እንደ ሐበረ ሙዲር ሙዲርየት አፍዐበት አሰይድ መሐመድ ኑር ረጀብ፣ መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ እትሊ መጃል እሊ እብ ፈዛዐት እግል ልሽቀው አትፋቀዳ። መሽተርከት እት ደንጎባ ምን ድዋራት ረይም ለመጽእ እማት ለጸንሐ እቱ መርከዝ ለቀድሙ አሳስ ሓጃት እግል ልጠወር፣ እግል አድምዖት ናይለ በራምጃት ህዬ መትከምካም ደገጊት እግል ለአተላሌ ለልብል አራእ ወብዕድ ቀደመው። ሓይሳም መተንስየትና፣ ሐቆ እላ መትዓደይት ሙሲቀት ሐጫር ህዬ አኽባር ካርጅ። ማሌ 20 ሴፕቴምበር፣ እት መራት ቪክቶርያ ናይ ታንዛንያ በሳደፈት ብቆት ተሪቅ ጀልበት ምን ልውሐዶ ክለ ምእት ነፈር ማይታም እግል ለሀሉ ክምሰል ቀድሮ ዔማታት አክባር ሸርሐያ። አስክላ ግናይዝ 44 ነፈር ክምሰል ትረከባ እንደ ሐበረው ሀይአት ታንዛንያ፣ ለተርፈው 150 ምክራይም ክምሰል ይደሌት አፍሀመው። እበ ገብአት ዐመልየት ምን ገፎ 30 ነፈር ሌጣ ክም ነጀውማ ተአመረ። ለሐሰ 300 ነፈር ጸዕነት ለዐለት ጀልበት እባይ ተአመረ ሰበብ ዲብ ግብለት ናይለ መራት ክምሰል ተርቀት ማ ሸርሐው። እሰነት 1996 ዲብ በባካት በሳደፈት እለ ለትመስል ብቆት አርወሐት 500 ነፈር ክምሰል ፈኔት ተቃሪር ለሐብር። ዲብ ቻይና መነዕ ሐዲስ ቀረረት። ለዲብ ዮም 20 ሴፕተምበር ለትነሰአት ምስዳር በሊስ ለቻይና ምን ሩስያ ለትዛቤት ሕገ ሚሳይል ለብእት አስለሐት ክምሰልቱ እዳረት ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ትሸርሕ። እብ አሳስ ሐብር ዔማታት አክባር፣ ምስል መአሰሳት ተስዲር አስለሐት ሩስያ እትፋቅ ለወደው 30 ውላድ ቻይና እታ ክምሰልሁመ እተ ወራት ለሸቅያ መአሰሳት አረይ ቀራር አሜሪካ ጋብአት ህለያ። ቻይና ምን ሩስያ ምን ልውሐድ 45 ጥያራት ሐርብ እታ ክምሰልሁመ ኤስ 400 ለልትበህል ሕገ ሚሳይል ክምሰል ዛቤት አሜሪካ ትሸርሕ። ለመነዕ እግል ቻይና ወሩስያ ተእሲር እኩይ ክም ቡ እንደ ሐበረው መሐልሊን፣ ምስል አሜሪካ ለዐለ እግለን ኢመፋህማት እግል ልክየል እቡ ክምሰል ቀድር ማለ ሐብሮ። ቀደምላ ዲብ ሩስያ መነዕ ለቀረረት አሜሪካ፣ ዲብ ተረብ ብድዓት ቻይናመ ናይ ጀማርክ ወሱክ ክምሰል ቀረረት ልትአመር። ርኢሰት ውዘራእ ብሪጣንያ ተሬዛ መይ፣ ዐዳ ምን እትሓድ ኤሮጳ እግል ትፍገር ትቀድሙ ለህሌት ይማም ፈዓልየት ክቡድ ክም ኢኮን፣ ርኢስ ፈረንሳ ኢማኑኤል ማክሮን ሸርሐ። ርኢስ ማክሮን ለይማም እብ ፍንቲት መጃል እቅትሳድ ቀዋኒን እትሓድ ኤሮጳ ለከይድ ክምሰልቱ ዲብ ዮም 20 ሴፕቴምበር እት አፍገረ ሸርሐ አፍሀመ። እትሓድ ኤሮጳ ዐመልየት ፈጊር ብሪጣንያ በክስስ ለመጽእ ወርሕ ኦክቶበር ልቃእ እግል ልግበእ በርናምጅ ክም ሀለ እግሉ እንደ ሐበረ ርኢስ ኢማኑኤል ማክሮን፣ ርኢሰት ውዘራእ መይ ዲበ ልቃእ ተዕዲል ለገብአቱ ይማም እንደ አዳሌት እግል ትምጸእ ልውኩይ ሀላ። እትሓድ ኤሮጳ፣ ብሪጣንያ እንዴ ኢትፈግር እግል ትድፍዑ ለወጅበ ዕዳይ እግል ትፍዴ እተ ክምሰልሁመ፣ ሐቅ መዋጥኒን አንፋር ዶል እበ ከስስ እትፋቅየት እግል ትፈርም ክም ወጅበ እተ ልትሀደግ ጸንሕቱ። ለዐድ ለትመጽእ 29 ማርስ ምነ እትሓድ ቅፈታ እንደ ረፍዐት እግል ትፍገር በርናምጅ ክምሰል ሀባመ ልትሸረሕ ሀላ። ሓይሳም መተንስየትና አኽባር ዲብለ ተመ።